Posulai, Poumai budi pepao hinou moshi lai bulouzü. Bone bele. Jao kokota, jao duta, shutata, jikepta, tahata, panu pelole mati jao hai. Kolai buyu mani rai sü pelo kalolai. Süpei hinou time. Minute asü bele. Minute asü hinou kalo more ti sü kodo. O, mo ba bebele. Süpei hinou, poa buyu, ma ahai, le ma ahai lo poa phaki. One is ka ba ma, ma li we numero, ko hai ko numero, ko li ko we numero, jire di pa sü ko. Again, khai lo phaki, pu hai ko dao phaki hai, pu hai sü hinou, le ahai pore di, yu hai na sü pelo kalolai. Ma li ni poa hai ko le ma di, yu hai na rai sü pelo kalolai di ni. Tabi polai buyu maitao hi rai ni pao sü pei ni be kalai. Rai kasü ni Saranamai, Samagini veyu, Khamai Samai tao, ni lo porai kale dira. Ni tao talo thala sü ni suda ni. Bu popula kalolai, Saranamai hinou veyu maitao. Aliro, polai moyu mai liniro, ji sü ni shapa re doni, mai liro kole ni kopila kalolai. Chuo suda buki, The Himalayas Paoki tiyu lou album ali soukhai tini phe, voikhaina raisa, talo, tele pupula kalolai. Lo polai maitao ni suda ni bu pupula kalolai. The Himalayas Paoki daiyu haina hai Mister H Luni Justin puhnou release soupeini haina hai ne Lou present ali sousoulai. Süni Mister H Luni Justin ne takou teile pulai kaloulai. Souda buki, The Himalayas daiyu cassette CD haina hai, H Luni Justin ne Purul Paoki 2019 haina hi release soupeire. Chuo ini, jawi to mai veche tolumore. Men pin soupeini, paoki di pin soupeini, ani mai veche tolumore. Chuo mai sonzü bayu, japaini soulai. Cassette haina release soure, sübüa ni mai halaini, puo-o tini, poster ni pue. Chuo poda soulai, Saranamai hai Purul maini pore kai pele. Next hai Maiba, maitao souda puo-o, süsüko Tungjoy, Tungam, tiki koulai, souda puolai kaloulai. Chuo Purul vei paoki hi vei cha ni vei popularity buyu mai ngi maitao chi shaba pei soulai. Ngi hai, ngi chuo vei ni pei, Saranamai, Maiba, Tungjoy, Tungam, Phuba, Koide, Lakhamai. Paopui piu sulai. Saranamai, Maiba, Tungjoy, Tungam, Phuba, Koide, Lakhamai. Ni achur ni ve ni bue. Süvani ita mali tara asu moni. Hada wichi mo kute ju kusu kusu lage. Chu, na hio nini. La bju Saranamai pine, Ripu. Ripu. Pala pelo kalo lai, Ripu. I Purulmai. Chu, na check no bu ne. Dele Patrick. Pala pelo kalo lai. Dele Patrick. Hello. Chu pa nani Purul Youth and Student Organization putu mai to. Ni to, i to hai cha ju thelo. Hai Purulmai to cha ju bu thelo ta ko be dini mai hal hi zu Purul Youth and Student Male mai to hi zu paopui ni be. Hello. She paopui ni be. Purul Youth and Student Organization putu mai to. Ni to side hai, left side ni mai hal ni ta ko bu khai di be dini mai vi shi hi zu se ni be. Chu Saranamai Ripu ti pu hai. Dako 2018 hi District Open Wrestling hi pu hai second. First runners up ngau dirai. Chu pine rai kai su ni lo cha bai su lai. Lei to judge ni paopui ni be. Timing hai 3 minutes. Minute ase. Hana se pelo kalo lai. First round pu hai Ripu ni lo ni be. Second piro, Ripu hi, Ripu ni ngalo ni be. Check. Chu itao Saranamai puna ne, Shozi. Pala pelo kalo lai. Shozi. Itao Purulmai puna ne, Grayson. Thepui Grayson. Pala pelo kalo lai. Thepui Grayson. First round pei hai Purulmai Grayson ne lou ni be. Second round pei ta sule. Second pei hai itao Saranamai puna ne lou ni be. Second round pei hai Saranamai Shozani lou ni be. Chu la buyu Saranamai puna ne Sholavui. Pala pula kalo lai Mister Sholavui. Chu i Purulmai takola pei ne Thole Winner. Bala pula kalo lai Mister Thole Winner. Chu chalai ha hai district hinou cha zhumai ma hai. Süvanou zhumai taonou sütao sü chu peio. First round pei hai Saranamai ne lou ni be. Second round hao da ni be. Hello. Ko buyu maitao nou pa haina süpeilou kalo lai. Ko koyu ki banner haina ta sure ji shiko again popular ji süpeilou kalo lai. Ko bu pa ki banner haina pa ta sure ji shiko haina pon mo again popular ji haina, ko buyu maitao nou süpeilou kalo lai. Second round goes to Mister Winner. Chuo Saranamai na pine, Shele. Bala pulo kalo lai, Shele. I Hemai pena na Purulmai na pine, Dakiu Sovi. Bala pulo kalo lai. Dakiu Sovi. Chuo pa buyu information haina hai, paiso win ipa nibe. Sülou zü, etao khamai, koli ni napa rala sü pule tini bu buyu maitao, ve chapo buyu maitao. Neletao hi hai request ro sou ni, haina hai neletao hi ro pui nibe. Sülou zü Saranamai hai mai rade pa nibe. Mai rade holo hai mai kai, hai chance pui bile, tipe pawa sü pui nibe. Mai kai. First round start sou da sou lai. Mai kai puilai puyu hai first round bai. Hai thani next week neletao puilai ne. Neletao we chance pui pu sou lai. Haina süpeilou kalo. First round hi hai mai kai puilai. Haina hai neletao pui puilai pui pu khalai more tibi zü cho pui sou. Next round hi neletao pui pu sou lai. Sani mai le ta pui sou. Neletao vei timing ju kho tipe o. Timing hai minute 3 bai. 3 minutes. Minute hai tare, warning. First round hai Mister Sovi ni lou ni be. Second round continue soulai. Ngaowisho bure. Necha wai ngaowisho bure. Happy ni right to ready lo ngaowi pulai he. Second round pro, Dakiu So win lou ni be. Ngaowisho re. Ngaowisho ni be. I Saranamai polai pine Pule. Bala pulo kalo lai Pule. Iha mainap na ne Sheha. Bala pulo kalo lai. I Saranamai na pine Pule. I Purulmai pena ne Thaise Sheha. Ngaowisho ni be. Suk tau su cha bayo. Sa loose phu bare. Ju sa kheva phu be hai request hane bu ni be. Selo the judge mai toni. Ju khole ni loose phu da hai. Re phu da hai rai ni. Kolin sa phu bu di be hai po ba se bu ni be. Saranamai na pene, Mister Pule, i Purulmai puna ne, Thaisi Sheha. Pu hai ve first round chemo he. Popu sulai. Kau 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 hei mene mai lini lalo re. Siro chapile re. Papa wai tang ve baba rai, i papa ki tang ne jo ve o. Sudalo, sudalo.